Namah long ah ta na thong he ti mi ta na ki he ti. Ka sa pon nik sa len ta di ha ta. Min mel vi keng. Tlamnak nu om. Hin dongah Pathen ka ku ngai pran ta, te dongah a ngai tak tak ta. Nang na kai ti ni na, thang vun no kon yu then ham koi ta, thang vun kon sa ding ham koi ta. O kut dong la om, ta te, no. A yung ta thlang an so thuk vaengah, no, ka thlang so thak vaengah, o le om ta koinih. Mamih ka sen ko nung san Pathen ni, ta te. Ka hon ta khak ka hmuh sang. Ro ni mi ko se pumin na lo vaengah, mai si hom san lo vaengah, mai lai la na lo pat vetih. O Pathen neh ka het ka hmuh ko tak tak aya. Te te, jing ni ngai ni. Tong hamla mai bu za be ka ti di la ne. Korin kot 2 nong no spat, a len 3, a yit 5 dongah balae thui tu koinih. Te kul sa la ti mai si ne. Panganen pruk dongah tu ya ri nga du ti. ကိုယ်တကိုယ်ကို အမှီပြု၍ ကိုယ်အလိုအလျောက် တစုံတခုကို ကြံစည်ခြင်းငှါ တတ်နိုင်သည်မဟုတ်။ ဘုရားသခင်ကို အမှီပြု၍သာ တတ်နိုင်သည်နှင့်အညီ၊ ပဋိညာဉ်တရားသစ်၏ ဆရာဖြစ်သော အစွမ်းသတ္တိကို ဘုရားသခင်သည် ငါတို့အား ပေးတော်မူ၏။ ထိုသို့ဆိုသော် ကျမ်းဟောင်းတရားကို မဆိုလို။ ဝိညာဉ်တော်တရားကို ဆိုလို၏။ ကျမ်းဟောင်းတရားသည် အသက်ကို သတ်တတ်၏။ ဝိညာဉ်တော်တရားမူကား ရှင်စေတတ်၏၊ ti. Mamih ta, mamih ka thoem thai ne, ba khaw saii thai la om pawh. Ti. Thoem khaw thoem mai ni, sik khaw sik mai ni, bai khaw bai mai ngawn si dae, ti. Mah neh mah he coeng thai moenih, ti. Pathen mueh ta ba khaw saii thai moenih, ti. Tam te, Pathen loh ba lam paek, ta koinih, saii thainah, thoem thainah, no, thlarau te paek la om, ti. No, ol tong ngawn ta thlang te bik sak. Ti. Si mihla kah ol tak tong ngawn ta mamih hing sak, ti. No nga, tin hina, thui am ngaih ngawn ta, mamih kah hingnah he, ka seng sak thai, ka then sak thai ku ngawn ta, ka hoei sak thai ku ngawn ta, mah neh mah voel moenih. Ti. Na, thui am ka ngaih. Nga, a ko ngaih, mamih ka paek ne, ka paek van mai la si, mai long te, no. Mamih ka ngai yup ne mueh om ni, no. Nsa na hamla, mai long be ya khon paek ni, no. A thi ham kha khaw paek om mah pawh he. Mai si kuku nu khaw mai si, amah ka sa khak, no. Kuku ben phung, mai ben na, thang la, se thang la seng se, sa thoem se, ha boei se, lam ni ka paek. No. Te u khaw a then. Thang u na te tap te te then ni te. A then mai paek. Te dia ta khat ben ka thang paek vaengah, balae lo koinih. Ye the na na khaw si bu om bal, khat ben na. Dia kot kho ah bum na pok te kut na ka pat sa na khaw om, no. Ka bang na kam sort vaengah, amamih ngah ngai yup na te, ten hina kai kut pat e, kho pat e. Te, o om moenih. Program nong om moenih. Planning nong om moenih. Khal ketuk mai sa ko. Angen ngawn ta khal ketuk ti. Som nga, no. Ya khai hong som nga ngawn kedik ni, ta ko, ka ming khaw tek om bal ngawn. Khal ketuk mueh sena ta ngawn ta. Mai si mamih van bang iti bang ngawn ta. Yu thi nan tong mah pawh, ta ka pung san lem ne, bing om. Tadi sa ta, ba dong lae cham te. Yu thi sena he om, te te. Te na, kem paek ham om sa. Rong a nang na kai, no. Ba dong lae yu thi ye, yu then ne, ti ti. Mah ka thai, thoem thai dong te om voel pawh. Nang te bueng si kun si mai ngawn si dae ha ta. Pathen loh n'ngaih voel pra ta, nang te thoem voel khaw phoei kha, ni hingnah khaw bawt nah om thai te, mu thai la om. Dongah, thi ka ma, mi long bol a, ka thi khaw om na, mah na pakhat om. Anih te mah khu long ke, halvan. Halvan ti, anih te kho hong khing om, kho hong khing om dong te sa ing te na khu. Te kha te si na te sak te si yung te set pi. Te si khaw ngawn vo ok ngawn dae. Hoei het han lam te om, ti. Anih te thai te ngawn ta Bali na bi ye, te bi te bi ham van sang. Am na sa na khaw mup om. Te a manu pa te ngawn phakan la om dong te, tong am tap lap ti khaw bi te bi ding ni am na chom thai ye. Te te bi om sang. Vaengah, pa pa, ဆိုင်ကယ် te ဝါသနာပါ, ဆိုင်ကယ် lai na te ဝါသနာပါ vaengah, ta vang a, mah ta workshop om. Kol ul khaw ming, tong van ta. Hlam lo tueng cet phai van, hla, hla bet hla. Vaengah anih teng tek thoe om ham teng ni, o, ta hoe te phai kom pawn ni, ta ti. Tho pai na khaw bai, khuen sang. Kai im ta khaw om voel mah pawh, ta ti. Ti, cet van tueng lueng dae ha ta. Hla khap rau phai ngawn ta, lhi ma tek thoe, han mil. Ba ta li, ten vaengah, khak ta bu sak na khom han moenih ti. Man pat vaengah, sa ing luk han thai pawh, ta ti. Tom lap lap ti khaw se, ka bi bin he ka i voel pawh. Workshop bong ngawn ta, bu sak tom khaw se, thlang lung ta mai le si, ma to te han thai dae, bi te nong. Bi, bu sang lo te. Bi sang. Bu mueng na lo, bi na bi ving thai te. Anih te sang mueng hui lam ni se pu. Ye ha lam te bi pueng ving thai te. Te ving te, amah loh ngawn ta, te ka thoem salam ta. Khothaem salam tah mah hai benah ma tawnah khaw khai tah man di ha ta. Thla vi om ti. Ki hamil ti. Te kai loh ka ti nah. O, lap la ti khaw seh. Thla kap sam ham om pueng ka ti nah. Pathen loh nang ka hmai long bang lam ling, nang hai bang lam ling. Khueh ham ngaih su, ti ti. He ka workshop bong ngawn tah Pathen loh nang tah saeng voel pawh, ti ti. Namah loh yik ming mai li, ka ti nah ti. Ka thui pa. Thui na ngaih ngawn tah amah ka thoem thai nah amah ka ming ting ni te sit tangloeng di ha ta. Pathen long tah i voel pawh, te dongah vi ka thoe hamil ta ti. Mueng loh om, te dongah a ngaih taktak ta. Nang na ngai ti ni na, thangvuen loh khaw na yoethen ham koi ta. Thangvuen khaw na sading ham koi ta. A kut dong lae om, ti ti. No, a yung tah ka thuek an sot vaengah, no, ka thuek an sot hak vaengah, o lae khaw om ti koinih. Mamih ka caeng khaw nung san Pathen ni ti ti. Ka hon tah khak ka hmuh coeng. Dong ni ming khaw seh, pum min na lo vaengah, te mai si, hom san na lo vaengah, hmailai la na lo pat vi ti. O, Pathen ne ka he, ka hmuh koi taktak a ya, ti ti. Cik ming ngai ni. Thla sam phe, thlang loh hoi na dang taktak si a, ti ti. No, ma ne ma te. Sek boe ngai ni. Thlang a pum man dongah ka pum hmailai tah ka pum san lan sek ma. Te dongah Pathen loh kai yoethen n'paek ni. Pathen loh ba ba pakhat khat ngawn tah thui ya ni. Tu pueng thui saya loh ol thui vaengah, kai ham ka lo koi balae khaw om, ti ti. Ka sak ham koi balae khaw om, ti ti. Amah loh ready la khueh tu ham a ngaih coeng, ti ti. Tin hi na yul thui yam ka ngaih. Te dongah ba mi oeng sa la bai, oeng om ma di ha ta. Te ka yon tah khop ning pawh. Te dongah nang ka hmai long te, a thae na khui ni nang te na ngai van. Na sa sa na a si thoem ham te nang na ngai van. Te dongah te namah tah nuep na kak. Namah ka ta ka paisa te nuep na kak ti nga nga na si ngawn ta. Pu si ham khui lam he bai om. Na kul ul tah balae thui ti koinih, no, sayama sa. Pa sat the yau kha ni ma, piu cha tua re, a ti. Namah loh ngawn tah an te na thong he ti mi tah na ki he ti. Ka sa pawn ni ka sa len te di ha ta. Min bal vi kang. Lam na ka bu om. Hin na dong he. Pathen ka ko ngaih poer tah, bibi ngawn tah boeng then thang ngawn ni ka hmuh pawn ni te di ha ta. Thlang thlol vi du. Sa na ta om. Dongah long mol la ih khat om, thlang khat om, te khat bal sai ti koinih, hotel sai ni ti, te ko khan sai ni ti. Te la van tangloeng. Te ko khan ti khaw sai ti, im te a vat van tangloeng, thong thling hi te a vat. A vat ti, te kaimih yil pi lim a ka pum van, pum van ti, laklak pum van, pum van ti. Nat hin non khaw kho khui tah balae lo ti koinih, o, ma yal la tah anih im ah pum ham te ka, te ma yal la tah nang im ah he pum si ne ka ti nah. Ba ti koinih nang he im khaw thai dongah, im na vat khaw thai dongah, thla sam yok phoei om sih ka ti nah. Te ni Thlai te amah loh puek nong nam thlam vi puek nat koinih, ka lam ka lo hal vaeng Thlai te tah kai paisa khaw rem pat vaengah, tui bi lung an du dan ham te vaengah, no ki pang nan vik om. Vik ah ma yal tah om mai li si. Te vik ah cancer. Te lam Thlai te pum thai bal voel pawh. Lu khaw vik se coeng. Te om om hnin rawi phoei Thlai te ka coeng te im ah ka pum vaeng te, ka anih te khaw ka vaengah, ni lung te balae pum sok phoei te jin te phun koinih, ya, kai kaimih he te khaw ka dawt. Thlang i ngawn na, te khaw kan ot phun te lam lae om na, te ka dawt vaeng vik ap coeng, i bo vik ap coeng ti. Ba ti koinih thlang hoe te lo pawh ti. Te va su liok tik pek pek vaengah, Thlai ke kai loh pum sik tin vaeng no. Ke kan pum puei ti. Thlang sam khaw ni no. Au mi ni tah lam tah kai tah kho khui ah ka tang. Te vaeng te ni loh ma tah thui nah koinih, ye kai hoek te. Halo ti. Long lai ben lam lo ti. Ma thi coeng lo te. Kai ma ha pa. Thong cun sat coeng te. Bai hoe te. Kuak coeng te. Buh an nang hoe te. A thong coeng te. Jin na pa na hmu hoe te. Thong van tangloeng ni ha ta bla vi om na koinih, lo bu hoe te pa tham pa ha te. Ti pa tham. At loek wa ya yu ha pa u te. Buh hoe te cut mi na te ak tah ka buep bai bai coeng te. Thangvuen coeng ha. Ngawn tah amamih te ni, tui bi kak ni, buh na caak. Thlang tah khop lo voel palot te. Te poek vaengah te, ba te li te vaengah, nang im he boeng thla dong Myo khui lam boeng thla dongah ka lo thai pawh te ti, thlam ti a thui loh. Te di poek vaengah, te nen a sai pawh khaw te. Ba ti koinih, amih im lam loh tueng ka thla. Sang mai im te toe thla ngai lo te. Te khueh pa ting thlang te, tu la tu la jin na pa te ka hmu lo om. Te di sang mai sako tong on tah it voel pawh jin na ke, de voel pawh ti, ngai khueh voel te, pit lim ni pit sang mai si. Thlam te om na. Thlam te om vaengah, anih im lam te sang mai im te toe thla di ta. Jin na tu la tu la se ke, te mai la si no. Thlam te om vaeng. O, Thlai ah, thla sam la ngai di hoe. Thlai ah, sat khaw im khaw ah ka laeng vit ti. Thla khaw ka sam pa mai ve, ka ti, kamah moe ka yut. Ba ti koinih, im ah kho khui ke thla om na ti koinih, thlang im khaw ke thla sam ka khok set pawh. Amih im ah tha sam ham a ngoe te te, ko khui cen loh boeih boeih phai ke, im kah ke tha ka sam. Tha ka sam pah dongah thui nah ngaih ngawn tah. Tahae kah im ah te, Thai kai loh koe ting vaengah ko lek khan mai soe. Pat ta kamah khaw im thot vaengah sit vit ti. Tha sam nah ka thak khaw ni. Au mi ni ta kamah noh. Ya kamah neh kamah khaw loh ka tang noh. Te dongah, ma ben lamlong la bung ti coeng ngawn dae hatah. Khat ben ah khop ti coeng ve. Pathen kongaih te na, noh. Sam nah ke om nah te. Cen lam hung la om. Dongah Bible dongah khaw sik thoeng sawt vaengah, Jacob he, noh. Esau ngawn te om he. Esau amah ol ngawn tah, Esau noh. Amih rhoi boeina te, a ham te li khaw ni, Esau. A noe te Jacob te. A napa Isaak loh, noh, Esau te yoethen nah ka pae a ti. Ba khaw ni caming noh om lah te. A napa long te, Esau te a lungnah. Jacob te aek lungnah pawt mai si noh. Ca naw khui khaw, a lungnah te om mai ma so. Lai te, ti coeng. A ham la, Esau ham te, ti coeng. A napa long khaw te, ma lai te na khaw ni kai he. Ik sa ham ngaih, noh. Khat khat sa li ni, yoethen kan pae ni te na. Hong sit lamtah, noh. Sa kap lamtah, kai man thung. Te nen nang ka li yoethen kan paek ni a ti. Mat luk la ti coeng na, noh. Bang ti coeng, Esau te. Tedae, a ol te long vik yaak ta khaw ni. A manu Rebekah loh vik yaak coeng. Vik yaak vaengah lai, ka hung nah si vaengah lai te, a manu Rebekah long tah lungnah ngaih khaw Jacob te a lungnah. Ngai neh duem pawn dae. He, na pa loh na maya ke yoethen nah ka pae ti coeng, te dongah nang tu te ngawn lamtah tu pho te bai lamtah na pa taengah Esau bangla saii lah, a ti nah. Yoethen te huli, a ti nah. A manu loh a thui bang la pek lamtah tu pho nah te a bai vaengah lai te. A napa long te, nang he Esau nim ca? A ti nah vaengah, kai Esau la, a ti nah. Te vaengah lai te, koe kan yam lah, koe kan yam vaengah lai te, tu mul naa om vaengah, nang Esau pai la. La so te vik a caak sak coeng te. Vik a caak sak te hae ngawn tah voel. Tu te, a saa a ti, noh. Voel. Esau ngawn tah yoethen ka dang van pawn ni, thap set van a ti, im ah te. Om ngaih ka lah set van ngawn dae. Im koe pha ve ngawn tah, a napa loh, kai loh ol long ngawn tah thui coeng khaw ni. Ala gong bi me khan hong dua bi te na. Ti coeng. Na lo dan ngawn tah then dae, vik nang tah vik na hnuk coeng. Te vik nang hmaiah pakhat te yoethen ka paek coeng. Vik a ti nah vaengah lai, yoethen nah dang voel pawh, doe voel pawh. A loh lae vik doe khaw, a mana Jacob loh vik doe coeng. Te thui nah ngaih vaengah ngawn tah, poeng thui coeng te. Esau kah mo a ti coeng ngawn ni hatah. Pathen loh, Esau kah yoethen nah te, Jacob taengah vik khueh coeng. Noh te, Jacob loh yoethen nah lat a nu ti, noh. Jacob te yoethen hlang la om, Israel la ming nah. He yah Israel phun te Jacob kah phun ni, ne. Te Jacob kah ming te, cen tho bu ming ah Israel la ming ni te. Te yah Israel rhoek he, diklai hman ah, noh, aka sang koek la om. Aka si khaw aka si koek la om. Ba dong o? Pathen loh a coelh tuek la om lo. Te dongah, nang neh kai mamih ham tah, noh, namah kah thaomthai te uep nah voel boeh, noh. Na saii thai te uep nah voel boeh. Pathen mah te uep nah ham om coeng. Te nen nang ba khaw na saii thai pawt dae, noh. Na thaomthai na khueh pawt dae, Pathen te na uep nah atah, Pathen loh ai ping om pueng. Yoethen nang m'paek ni. Lungvang a ngen ngawn tah, kai tah te ka sang ham om pueng, te ka saii ham om pueng, a ti. Kai ngawn tah te te kam hang caak voel pawh. Te te ngaih a ti atah, thak sam ham om pawh. Tam nah kang te coeng. Cen taengah thui ham ngaih pueng. Cen taengah uek ham ngaih pueng. Te ni, kai ngawn tah te ni ka pueng. Te nen long ngawn tah, te te. I ham ngaih ngawn tah, boei pakhat dang ham om pueng. Te ham ngawn tah, te boei ka dang ngawn tah, ka bi te ka dang ni. Lakha te yet taengah dae hatah, namah kah thoh ngoe te kap yet bal khaw ni, balae tih nim te mo mai. Tangka te taeng nen te caak ngawn ni. Khat long a caak te taengah, te si u te, tangka te thak mai khaw, balae tih nim, noh. Ba khaw a phu om mahpawh ni ta. Te te simi ngawn phoeiah bala, te dongah te, noh, vik ka Bible cakhat te te khap cet pawn sih, te dongah te noh. Te dongah Paul loh balae a ti? Namamih kah thaomthai nah te uep nah voel boeh. Te simi la te uep nah te dongah, Jesuh Khrih loh vaan dongah kho a caeh uh vaengah, balae tuek tuek khaw ni, Bible dongah hae kah te ti bal dae lah sih. Johan dongah, Johan 14 dongah, ciim la a tael nah te khaw ni. 16 ah te kan tae eh ne. 14, အငယ် 16 ah te: ခမည်းတော်သည် သမ္မာတရားကို ပြသော ဝိညာဉ်တော်တည်းဟူသော တပါးသော ဥပဇ္ဈာယ်ဆရာကို သင်တို့နှင့်အတူ အစဉ်မပြတ်နေစေခြင်းငှာ သင်တို့အား ပေးတော်မူမည်။ ti. Boeipa loh, a pa Pathen loh, no, mamih ham la, lung ka nu kung, Cim Mueihla te, sa then te, nangmih nam hai om ham la, han hlah ni ti, paek ni. Dongah mamih ting wali kom, te koinih Cim Mueihla om. Cim Mueihla loh mamih he ti ah, so tan nang khaw mu su hu di tah, so tan khui lamloh le dem na paek te, long paek koinih, Cim Mueihla paek loh. Cim Mueihla Pathen loh paek loh. Yesu Krist, kai tah ka cet tang pawn ni. Tedae, kan om puei ham tah, Cim Mueihla kan hlah ni sa then. Dongah mamih he hit taka mah. Taka Cim Mueihla Pathen sa then ka mo ne ne te hit taka mo om ngai ni. Tah te, Cim Mueihla ka om puei na ngaih atah, balae na saii te koinih, thla pum han sam pawn ni. Hebang hom sel vaengah khaw saeh Pathen taengah khaw ni. Te pum a tloe na khaw saeh pum vi ti Pathen taengah khaw bawk. Ti ngawn atah Cim Mueihla tah nang taengah om puei pai puei ni. Ti na thui ham ka ngaih. Ten thai nuk yal sa khaw he. Ka pia pakhat lai te. I la om. A ca pakhat a ne te. Tah om nat kun ni. Tu hui la cak cak a dek te. Seven Day sung ka om. Seven Day sung om tih, thla sam si ham ko te ka kho khui te vang lo. Thla sam si ham om tih. Te vaengah ksidek seng. Sona khat ksidek tong ngawn di hata. Sona khat te aleng sok ham te om voel pawh. Sona nih te aleng sok ham om ti. Te no, phai tong dong te, sona nih te, dik set. Kasi vaeng lai te, a spa ton ben na khai sang, a nu te. Ben na khai ngawn di hata. Ol te king dik thu. Ti ka ol pak na ha thui mai sih no, ol thui ol na thui. Thui ti ka ngawn tah Pathen ol na ka bet thui hang seng, thak sa muk seng, thak sa pak seng. Te vaengah phung pakhat ka lo bal sang ne. Ka lo tih a spa ham te. Amih suko te sai lang om lo te. A spa ham ka sing siau te phung te ka cet. Ka cet tih ka tuk van. Ka ti nah. Ba di li sia ma ten te. Na spa te a kut lawt tih sing im la lo lo li ta kha ti nah te. Ka ti nah van. Ya, he kaimih khaw suko khaw Seven Day sung lak om he, a ti nah. Ngawn tlam ta la te. Te ngawn le kung ne ba na om sang. Tlam ne thla ka sam tum sa vaeng khaw te. Tlam khaw te ol thang te ha lo bal. Ing ah balae saii te kut tlawt te vaeng te. Bulung puei a saii yu te sing im te. Bulung te a thui na lai te. E ne te ding ding mu so. Bung te a kut khaw te khat viet tlawt. A khu khaw tlawt. Te te a yai lak lo mai ba ni. Te, o, kai te, o, he. Tai tai saii saii mai pawn ni, ka ti nah. Pla ti khaw saeh Pathen kut dongah boeih ap mai sih, thangthuinah khueh mai sih. Te khaw te. Te a yuu khaw saeh. Te khen na thla ka sam ti. Thla na boeih ka sam puei tong tah, kai ka puei cet van sang, mil van sang. Anih khaw saeh ke Ebenezer ah. I la a ca ne te thui lak sak nah te. Te result ka lu de ni ti. Te mih khaw puei cet van. Puei tong tah tu thle men na. Saii rang na. Tuk cet van ni ti. Tlam te thui ti tah, amah le mah khaw tah bat sui le. Te mih suko khaw he ya ti na khaw khat cang khat khaw kam khaw ka tong mo te ti. Tlam te thui na om. Dong te, i ba, hai vaeng he, khai na na tong vaeng he, Pathen he nga nga uep pang na, ka ti nah. Pathen khaw hnilh, khaw hnilh boeh, ka ti nah, no. Tlam na ti khaw saeh. Khai na na tong khui la Pathen nga nga khaw ne, ka ti nah. Te i vaeng me la pek pek vaengah, thla sam khaw ta na i nong cha khaw hem. Tuk li song song hu om tah khaw te, ka ming bal sang ne. Vaeng khaw te hnilh mak sa koinih, a spa ham te. Tlam te, no, thi tong mahpawh te. Ko khui Pathen cang puei bal sang. Te dongah thla sam khaw mi hlung le phu om te. Mamih loh nan le thai pawh. N'ti ah khaw ka mamih thla sam. Mamih thla sam thil te ming khaw ming ngawn mahpawh. Di sa tah Pathen loh hluk le om puei te te ka lam ngawn. Khuek ka yak ming bal. Te dongah, pla pla ti khaw saeh, mamih ti ah, Pathen tlang khaw bawknah he, Pathen tlang thui nang khaw he, suko phing na mah, thla sam ne he, no. I me ni, a phung men men me ni. Cim Mueihla mah tuk le bi bi na te te, mamih loh yak ming ngaih te te thui ham ngaih. Kamamih suko ne ka thuk ah, nai sin bal sih, thui mai sih koinih. Kamamih suko he, ka mia ka ma na na he, ba sih thang na bangla. A thi na khaw, tuk khaw saii pawh, te mai la si thlang khaw, a na bo bo vai pawh. Ok sak na dong khaw saeh, a na bo lo pawh. Tlam te ko na om van ngawn dae, khat ben na thung hing ka bi hing ben ngawn tah, benga ka na khai ya van, te mai sih. A thi na khaw saii pawh. Ti sa tah kaimih suko mah thap na khaw om na koinih, khat cang khat khaw he ka na duek. Ka mia pakhat te tlo te tha duek. Ka mia ka spa te tah kha. I la tah kha ban tlam ti. Vik na ma tong khom nung ta ti, a ma na duek. Tlam na om. Tlam khaw he khaw om. Te kamamih ka ki hing ne tuk sot bal vaeng tah. Pathen uep thai mueh khaw n'om mai di ha ta. Home cell nah he khaw n'sai pawh. Pum sit bang nah khaw kan paek pawh. Ka mamih khui kah sto sia khaw khat khaw kan khueh pawh. Kan om pawh. Kam hue he khaw n'om nah. Ta khue ke. Kum bet sen seng ngawn dae, phit dik la kung sang, ngu ma la kung sang. Sko khui ba le khaw te bal pawn ni. Te ka pum san la he khaw noh. Tedae paek mueh ba lam te nuk kum ah bal lai te ke nah thae la kamya yil hing ka capa khue lai te. Tui va si nah kung mai he te. Tui dongah vik la bal te. Vik dik bal te. Vaengah ca ba lam sio. Ti kuma khaw bu sim te vaeng te kai. Te vaengah, anih ka thang pong vaeng te, kamya sku pakhat te USA om. Kamya pe tak ka a yuu long te. Mali ka thui koinih, mamih he thlang om koinih seng voel pawh. Pathen taengah te noh. Pum man nah khen nah bi ham. Pum man thlan cam ham, khue ham. Nung ah, khai nah tong vaeng ngawn tah pum man noh. Khai nah tong vaeng ngawn tah i mah te thlang tah pum bal seng. Tam te pue bael bal seng. Te moenih ti. Khi tah kamah Pathen taengah caeh ham om, kue ham om. Mamih khaw ngaih ngawn tah ba le koinih thlang a duek ding he pum loh. Ba le koinih ta bo mai ah, im ben ah te thlang ka duek mai koinih. Ta khaw ngan caeh seng. Ba ti koinih, ma duek vaeng thlang loh bal hlo pat ve, te vaeng khi loh te. Thlang tah vaeng om. Vaengah te Pathen loh ke ngaih moenih. Pathen loh he tah kamah kue bawk ham te a ngaih. Tedae mamih loh ngawn tah thlang a duek ding ah pum ham te ding ngaih loh te noh. Te dongah ta khaw jil pi man chang he thla cam nah pum man khue sih ti. Te nang khaw bu sim khaw na kai van bal te noh. Te Pathen oltak na phoei ah ke mi khaw. Chom mah sa van mai te ti. USA kah om kamya kah a yuu long te. Thui, aw paek tang om pai, aw ka ti. Long te, yen pi te khaw man chang te khaw ka thangthui nah pum man ka sai yu, line neh, online neh sai yu. Te sa khaw pha ding van talam long, pha ta ding van mai sih. Thui ka ngaih ngawn tah ba le khat ben ah bik bangla, Pathen na kue pa dat ta, lung ma na dang nih, thlam te i mah pawh te. He hum nah bangla mah khaw khat ben tah om ngawn di ha ta. Tedae Pathen long tah thlang he a khue vaeng ma thlam tung nah, khai nah neh Pathen loh a khue loh. Khai nah tong ding ah Pathen tah ka kum mil loh te. Te dongah khai nah tah vong tung sak bang ma vaeng om. Pathen khat ben tah, Pathen tah lungvat kung la om di ha ta khat ben khaw seh thlang ka tul kung khaw vik om bal ding ah ta noh. Mamih loh lungvat nah kong bi, te vik n'thui vaengah lai te. Pathen loh n'khen bal bal ta. Pathen loh n'due dan bal bal ta. N'tholh mai akhaw ba pui moenih ta khaw, ka pak ni vik om loh te. Tedae khat ben ah lai te, Pathen loh thlang a sa lung nah khaw seh, a tul te khaw seh, ta tuk dongah khaw seh, thuek ah n'chang la om bal. Te dongah nang neh kai kah hing te dongah ba le a ngaih te te. Na mah kam hailong, na sa nah kam hailong, a then ham te. Pathen taengah then nah ap ham a ngaih seng. Pathen taengah na thangthui ham a ngaih seng. Pathen taengah na bih ham te ngaih seng. Pathen taengah omngaih sil nah thui ham a ngaih te. Thui ham a ngaih. Te dongah sam ka sa la ba le thui koinih. Thi ah, a leng ah, noh, hnin thong khat ka om lakah Pathen taengah hnin khat ka om te, Pathen ka kue ka bawk te then ngai, ti. Te dongah mamih ni ti ah, home cell khaw sih ti ah, kai bawk thui te. Thlang he mui he sel ham ah hel voel pawh, khaw ti pakhat, ba ti koinih a ming seng ngawn tah amamih ngaih seng ni. Yoethen ah ngaih uh tah halo ni. Thangvuen ah, noh, yoethen ah ka ngaih pawh ti tah amamih khang seng. Ta ni. Thlang te lung ah van te, khue van ah ta. Vik ngu lon hu ngawn tah. Ca, kai ka pum pa ta. Sing mah pat lai, ka pak vik om. Dong mah ka ti sing ni. Pathen ka ming mai dong so pawn ni. Pathen ka lungnah taktak atah, aw, kai then hnin at. Sing sa lam mot om puei ta. Pathen ka kue ni ta. Sing ka hlan ah n'sak nah te, tuk le a phu om nah. Noh. Pathen te, noh, ba le hingnah rhu then la om. Dungyan hingnah tui then la om. A taka, la nah phoei n'sak vaengah. Te te mamih n'sak dawk la om, pa hingnah dongah te. Phoei phoei, te te a tung ham kuil om, te te mamih loh dik ming ni sih, te te thui ham ngaih, te dongah mamih kah Pathen kue bawk nah khaw seh, Pathen taengah ying neh lem neh om. Pathen taengah uep neh ti, khong ka nam ni om. Te dongah thui kan a pai te. Nangmih ka thinko lungbuei ah thai la Pathen yoethen nah sup sak saeh, te nen te ol bawt sak, sa la om mai na khue.